Di sinilah lokasi musala Nia Kurnia Sari, yaitu berdekatan dengan rumah almarhumah Nia Kurnia Sari. Kalau pemandangannya luar biasa indahnya, kita lihat di arah ke bawah, terlihat hamparan sawah dan gunung. Inilah detik-detik terakhir pengunjung di Musala Al-Jamilah NKS sebelum kuburan Nia pertama ditanami batang pisang. Di Musala Al-Jamilah biasanya ramai juga dengan pengunjung. Sebagian juga ada yang beristirahat di musala, dan sebagian ada juga di mana Nia dikubur oleh Indragon yang pertama kali. Memang alun ado tapikia namo musala, kalau raya dah. Cuman arah kiblat, arah ka jalan raya. Kalau lebarnyo 5 kali 7. 5 kali 7. Gambar lah doh yang manyesuaikan se lai. Berarti naiak aia bisuak tu jo dap itu? Jo dap ini aia mano? Iyo, apo, aia PAM-nyo. Oh, pada aia barasiah empat. Oh, bara kali kamari lo? Awak baru sakali ko. Oh, baru sakali ko. Ah, awak lacak. Lacak lah. Oh, tingga awak dakek siko, berarti dah. Awak dah pulang malinteh di indak awak. Oh. Pas tu hari tu, tingga awak dakek siko. Lai tahu awak Kakak Nia tu? Lai. Lai, Pak. Lai, ya? Jaleh kakak awak, Pak. Oh. Kok, ah? Yo, kaknyo, akak itunyo. Memang yo elok ah kakak tu? Lai. Inyo panjua gorengan. Wak acok lagi gorengan. Wak acok bali. Oh, acok bali ya. Bali, bali. Pas awak, pas tu hari Jumat tu bali. Hari Jumat tu. Wak pas mana? Sabalum akak tu hilang bali. Wak pas Oh, tahu, ya. Depannya dak tu lewat jam di muka rumah enam awak. Ka jam baratus tu. Awak bali. Hujan-hujan. Wak ibo akak Nia tu diseret di situ. Ibo. Wak di arah situ nak? Yo. Yo. Oh, arah situ mah. Awak ado foto mah. Lumayan, Bang, basobok si In, Bang. Ayah wak malam-malam mancari si In tu. Ya. Itu kami tahu dulu. Wah, iya. Ayah wak, itu kan malam-malam lalu ado malam. Hari besok ado anu mah, kisah si In. Kisah di ma? Di filman? Ya. Jam? Jam 8 atau jam berapa? Tidak tahu dah. Puluhan, dah ada. Dah jam 7. Apa siaran? Jam 8 di Kompas TV. Apa siarannya? Kadang Indosiar, nak. Kompas TV. Kompas TV, ya. Kompas. Lai namuah wak mode Kakak Nia tu? Hah? Lai namuah wak? Hah? Indak. Nampak tu? Ya, urangnyo elok mah. Nyo elok. Nyo anak solehah. Iya. Penghuni surga. Lado lagu. Iyo. Nah, namuah wak dah? Hah? Dibunuah tu namuah wak dah? Hah? Tapi dapek rumah mah. Bang. Hah? Bang. Inyo lah. Sama si In, Bang. Wak seneng. Misalnyo wak dibunuah tapi dapek rumah, nak, namuah wak? Namuah dah. Bialah awak nak punyo rumah nak, salai angok nak malayang nak. Pentingnyo indak awak peduli. Si In tu masuak pinjaro itu. Tahu lo ai si In tu? Hah? Lai tahu? Awak tahu. Foto ayah awak ado mah. Kawan jo ayah awak? Indak. Indak. Di foto pas itu. Oh, nyo fotonyo di lewat HP. Di HP yang rumahnya bara meter dari situ. Rumah si In. Yo. Jadi ndak doh yang namuah dah ya?